Saɛt tbidd f 1300, luqt lxbar nnɣ ggranin. Lxbar nnɣ ggranin zund lɛada ra gisn nbdu s lxbar ugns n tmazirt. Ffɣn aybas yasin tmazirt n lmrfɛ, dduktur babbu lkumir, tmɣart-ns madam tangult. Gin nn aman jjanin nnaweɛ udi, tamment, amlu, ssudun ṭṭiyara ufus, nnaweɛ smmus iḍuḍan. Qṣudn tamazirt yimi. Illix lkmn tamazirt yimi, isbrk tn gis yan lɛadad n ljamahir ggutnin wuxsan. Mciwirn didsn f lɛalaqat lmaḥibbat tagmat lli bdda illan x gr wuxsan d uɣrum lmudda n twarx n zzman lli zrinin. Zrin x uɣaras n taqqayt rraqm 1 lli iddan s tmazirt uḥlig. Illix lkmn tamazirt uḥlig tḥkm fllasn lɛaṣima n lmaɛida s lmut wabadan. Acku nttat a igan ḍiḍḍ uɣrum d uggrn d kullu ma ittiwčin kix ddan ar kix lkmn tamazirt uḥlig. Ɣikan d ayt lmuqawama iqdimn tɛrrig utn tamazirt n ṭṭbṣil azal n ɣassad x lqanat ttamina. Tlkm gis ḍḍrurt iggut bahra ccɛb ufullus, ittiwhlak as gis yan lɛadad n laṭwan n tfyya d ma s-tt-iḍarɛan lmunaḍa d lfrwi. Ɣiklli ffɣn aybas yasin tmazirt wurtan, ssayid xizzu d tmɣart-ns madam tarkimt d dduktur biṭljan d tmɣart-ns madam taxsayt. Ssudun ṭṭiyara nnaweɛ tagnint snat tfassin. Qṣudn tamazirt unwal. Illix lkmn lmaṭar n tmazirt unwal, isbrk tn gis wazir ddifaɛ ssayid lmus d tmɣart-ns madam taɣnjawt. D lwali n tmazirt ugdur ssayid lbẓar, tmɣart-ns madam tḥmira. D raïs lmejmuɛa lḥaḍariya n ṭṭajin ssayid ẓɛfran, tmɣart-ns madam tisnt. Zrin s lqaɛa lmutamarat ugdur bac a gis skren yan ujmuɛ issawhmman. Illix kullu kcmn lqaɛa lmutamarat ugdur munn gis, ur ssnn amar yat ayllix fllasn ihjm lirhabi luqid, irẓm fllasn i lɛfit d rrṣaṣ. Aylliɣ kullu nhebbarn, mḍln tnin kullu x saɛt 4 n ɣassa x lmdint n ccuhada, tamazirt uḥlig. Ɣiklli aɣ d daɣ lkmn laxbar x saɛt ad nit, mas tskr ccarika n lmrya yan liḍrab icddan tadgwat iḍgan f yan lmri ka tn irẓa yasn, ssabab lmrya tkatn tfqirt a nn gis taggwa, taf nn yan mnnaw ikrracn x wudm-ns, tall t, tsmiggir d uɣrab, ig 19. Ɣikan d af ttitukd ccarika n lmrya ma f sul ttmnɛay tifqirin a nn taggwant x lmrya x ma d ikkan lugddam. Acku tnna ntnti a igan ssabab n lmrya d jjaj lli kullu ttawhlakn x tmazirt n Sus ula Lɣrb isggwasn ad zrinin. أما الآن سيداتي وسادتي فنمر بكم إلى نشرة الأخبار باللغة العربية. جرت لخادمة المطبخ كما أعلنت وكالة الكوزينة الدولية أن قنبلة انفجرت صباح اليوم بعاصمة إقليم الصينية، وقد أدى هذا الانفجار إلى جرح سيد البراد وموت بعض من الكيسان. وقد حكم الرابوس على المقراج بالإعدام حرقا فوق النار لأنه المسبب الرئيسي لهذه العملية الإرهابية التي وقعت صباح اليوم بعاصمة إقليم الصينية. أما الآن فإليكم النشرة الجوية لنهار اليوم. ذلك الضغط الجوي والأرياح العاصفة اللي كان في الصباح في البرايق ديال القهوة والحرشة والملوي راه بدات كتوجه تدريجيا نحو الطواجن والبصارة والعدس. أما الحرارة تسجلت خلال 24 ساعة الفايتة، أعلى مقياس تسجل في الحمام 90 درجة. الأمطار اللي سقطت كذلك سقطت في الحمامات من 6 د الصباح تال 9 د الليل. في الروبينيات كانت الأمطار متفرقة، في الدشات كانت الأمطار غزيرة قوية حتى تسببت في بعض الفيضانات في مناطق الزليج والموزيك. غدا إن شاء الله غتطلع الشمس من الشرق وغتمشي للغرب كيما القاعدة. طاحوا بعض القطرات راه غير من فضل الله وبركة الصالحين. ما جاب شي الله راه بحالي بحالكم، حتى أنا غير كنيش، ما عارف والو. دمتم بخير وإلى اللقاء.